Dú chăm báu báng căn đảy, sen ꞌdương ải ꞌcắm ꞌla, em ꞌnọng đảy. Dú têng ꞌnọng điêu ꞌló chom chaư ải ơi. Sính té hák kiẻo, chu cáu chaư, ꞌnhắng ꞌnị ải chiêu dú ꞌcắm ꞌnạ mên chang ꞌtươn, chang ꞌnị ꞌnọng buông máư đó, ꞌpéng căn ꞌnạ. Chao ꞌva ꞌháu hák đảy ꞌmá ꞌhứa, té ꞌchịn pả ꞌnị ꞌcắm ứn. Tỏm chum báng saư ꞌnặm, té đó đa ải ꞌnị chom chaư đó ải ơi. Ơi, ꞌviến đi đó ꞌnọng đa ải ơi, ꞌháu đảy chum kin đảu ꞌhuôm ꞌmú điêu đó chắng đảy. Buông báng saư ꞌnị. Đi chứ tàu. Tán ban cái số điện tong sửa mứng lên, kiểu kỹ na chom chaư. Ôi. Con chưa ai chỉ là buồn, té à là, ya bác chỉ so, chúc mừng, chúng ta cũng là con ơi, mặn, phá, ai ơi. ꞌNọng coi đi tàu xuân quên, phải gọi là ngọt phun gắn ai nữa, ꞌnọng là ai nữa, chào điều ai nữa. Pia, pia ơi, cái gì? Song háo ná, ăn để tin chào, ăn dài. Ôi. Té chớ ngái à. Căm má lo ai chỉ ơi, hả bà ta bên sốt đèo. Ta bên sốt đèo. Xin lỗi bà nà, ta bên sốt đèo. Ăn bà ta bên sốt đèo. Ôi, xin té lo ꞌnọng là ai ơi, bun pán ai nó. Ba ꞌmí ꞌchí lai là háo ꞌva tăng nải. Ôi, ai hák ơi, ba song háo hák căn té. Nả phao, chính nả phuôi ai. Ô, báu. Bắn là bắn, bắn ba, em không tin đâu này à, tao có biết đâu, bắn đâu. Có biết, háo kiểu nả căn phi plọ, plọ, ơi, mà phát cát ba. Ta, ô, tấm bắn này, đi. Thế nả. Đi là ông bá lai đọc. Ba song háo hák căn hả phi ơi, háo cay căn nẳng, dàn tang nhắn chữ đó này ai ơi. Ôi, đây chứ là, nó té mưa nhám khẩu, xúc đường theo đó kiểu, ký nơi, chòm chào ký nơi. Ôi, chào thế thì kỳ với con tái này. Dạ, kéo nẻo, cái gì kéo chứ nẻo, ai. Mẹ nó, niềng đâu. Quay nòng buông. Áo chứ nói ý. Áo ý, ai, đang qua. Nói là niềng ý. Chứ ꞌpéng nẳng. Chào đây. Nòng buông ai đâu hăm. Nhớ lo phi ơi, cái niêu. Ủa, có. Miên chứ bà. Ai. Nòng nhớ đeo nòng là. Đu mua được kiệt cơ rồi à, mưng mà ơi, mưng lại ăn à, khó khăn đấy ba. Nòng ꞌpéng mưng té. Ăn mà chứ chứ cậu quăng mốc quá lùng. Đó nè ai chính ơi. Ôi, quan tố là, nó không, chẳng lẽ nó sẽ phản. Pia, pia ơi, háo sương căn nẳng, căn nòng pin, chứ nơ, ai nơ. Ôi, chẳng có sương cơn đến ông đã ai ơi, chòm chà tim nó. Pia, pia ơi, hả bao hả căn eo. Bất cứ hè têng lòng, bất cứ têng pin, phát lếp pia ơi, têng mạc đeo, bất cứ têng pin, qua cánh mía non sàng. Nói năng háo pá tản, nhí nói cưng, đĩa bằng tay đó nè, ai ô. Ôi, nóng là ai ơi, chòm chà. ꞌnọng ꞌlạ. Ai ꞌnớ, ꞌmắn ꞌpi ơi, ꞌmắn ꞌchí ꞌcắm ꞌlẹo, ꞌchí ꞌcắm ꞌlẹo. ꞌChí ꞌnị kiẻo. Yêu phải, yêu phải. ꞌchu cáu ꞌchu ꞌnị. ꞌNính ơi. Pên ꞌchu ải ꞌcọ hák pên ꞌnọng ꞌlạ, ꞌcọ đảy pên phung ꞌnọng ꞌnị ꞌcọ hák ꞌnọng. ꞌCọ đảy, ꞌcọ ꞌnọng hảư ꞌpi đính chăm đớng ꞌnớ ꞌnọng ꞌlạ. Ai ꞌnớ bun ꞌcọ ai ꞌnớ. ꞌPi á, ꞌpi ơi, ꞌnọng ꞌlạ. Chắng ꞌva ꞌnọ ai ơi, ꞌchí ꞌtọ báu ꞌván. ꞌMính ơi, chắng ꞌhế ꞌmá phun ꞌmự bươn. ꞌChí ꞌtọ ꞌhế ꞌnặn ꞌnọng chắng ꞌhế ꞌnặn ꞌnọng ꞌlạ. Pên ꞌtếch pên ꞌmắn ꞌhế ꞌnọng ꞌlạ. Ai ơi, pên ꞌtếch ꞌmắn ꞌhế ꞌmá hák sính ai cón uôn ꞌcọ ꞌcốn sia ꞌnọng. Ai ꞌchu ꞌcốn ꞌnặn ꞌhế ꞌnọng ꞌlạ. Ai ơi, ꞌpắn ai ơi. ꞌHáu ꞌhặc căn ꞌsê báu ꞌdính chắng ꞌtoi, chắng tắc ꞌlế ꞌpi ơi, ꞌchọ ꞌhặc căn ꞌsê ꞌnọng ꞌlạ. Song siêng căn pá ꞌtố ꞌcọ ꞌnọng ꞌhặc căn ꞌsê ꞌpắn ꞌhặc kén táng dăm đô ꞌnị ai ơ. Ơ, ꞌnọng ꞌcoi đính tảu dăm ꞌpi ꞌlạ, phương pơn táng pá in tóng ꞌnọng đính tảu, té ꞌnọng ꞌcoi đính tảu. ꞌHưa, ꞌhưa, ꞌtếng cá phua ꞌmía ꞌnớ ꞌnọng ꞌlạ, ai ꞌnớ, chaư điêu ai ꞌnớ. Au khăn ai ꞌnớ. Au khăn ꞌnớ. Au khăn ꞌnớ. Tình yêu hot căn. Ê, tình yêu ꞌcọ ꞌhịt ꞌmá ꞌhọt ꞌvạy. Hên ꞌva ꞌnhính điêm phủ, ai saư phủ tán ꞌnặn ꞌnị, ꞌngớn dú bản, ꞌchớ chăn eo thon. Chào tình yêu đó. Bắt tiếp cái đấy. Chả khắp món thịt. Ơ, nó ơi. Nó nóng tảng sáng đấy à, thịt hot chào cái này. Nóng tảng sáng. Đừng đập lên đi, cắt cái này, yeah, nó. Sa, sa nó hăm mát đi. Ai à, tí có đớm sửa bát nó đốm. Bơ đớm sửa chủ chính của mai sáng đi kiểu nê bùn pan ai nê. Xe thế thế không phải cái tài này không? Ôi, mai à, mai ơi, mát cốc năm sắm pì, ai sửa bát mắn mau nê, chú kéo tạm, sao lao bát mắn đớm cứ đợi na. À, pên té péng cái đớm nó, nó bác ké điện. Pên té nó béo, tốt tiên ai sửa nó bác ké máy hả, ai là quan bùn, quan ai qua nó. Chắng ꞌhế ꞌmá ꞌbuôn đơi. Căn đé na mai ơi, ꞌmá cáu ꞌquá. Căn đé hả. Té ꞌnọi ꞌháu ꞌmá lai bóng thong căn na ơi, ꞌháu na. Khăn ba ai hên đi ư đà phá báy cầu kiểu đốt đi ôi chú à, ôi chú ơi, tổng nó em hàn hiểu. Để cho ai mà bóng tắm hoa. Tắm hoa thả bưng à tàu bóng tếu hót mi hính ngập lầy. Bưng nòng ngã bà tang cài đều đó qua chú hoa bùng bắn ai đắc qua nó. Buôn ê đô đà. Hóng ơi, nóng mặt là hóng ơi, nóng. ꞌNị. Em yêu ơi, người đẹp ơi. Em ꞌpéng ꞌpóng ai kin lảu, ꞌtẹ ꞌnớ ꞌnọng ꞌcọ ép tảu ꞌpóng ꞌchu đảy dú hiếng song. ꞌTẹ đó ai ơi, hák ꞌva ꞌhứ ꞌhéng ꞌdan ꞌtáng ꞌnáo lắc ꞌpéng. ꞌNọng ꞌpéng đảy báu ꞌchưa song đảy, ꞌtẹ đó ai ơi. Sín ꞌtẹ đa, đó ai ꞌnớ, ôi, đuống ꞌmá ꞌhuột chaư ꞌpi ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ ăn ꞌva ꞌchớ lứk khổ, ꞌmưa ꞌchoi ꞌnọng lả, đơ báu đắp ꞌnón lôn. ꞌTẹ ꞌnớ ai ơi, ꞌcóng ꞌmá ꞌpóng uôn, ꞌpóng băn phương ꞌpi. Ăn ꞌva ꞌnọng chắng ꞌva đính tảu, cú pao ꞌmá ꞌhọt tứn ai ꞌnị đó, ai ơi. Sín ꞌtẹ đa, đó ꞌpi ơi, đó ꞌchu chính đa ꞌcóng ai ꞌnớ. Ôi, ꞌva báu ꞌmá, pét sáng ai đó ꞌchí au ꞌchu ꞌtáng cay phủ ứn sia ꞌnhính ꞌná ꞌpi ơi, pét sáng ꞌpi ꞌchí ꞌquá, ꞌquá ꞌchu phủ ứn hiếng song. ꞌTẹ đó bến ꞌnị ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá ꞌpóng ai, ꞌtẹ ꞌnọng ꞌchí so dú hiếng ꞌpéng sảng ꞌcốn ꞌnớ ai ơi ꞌnớ. ꞌVa ꞌpéng báu ꞌchưa ai ꞌmứng uối phom dú kém ꞌpéng sảng ꞌpi ꞌchí nhẳn pên ꞌván ꞌmá sáư ꞌhuột chaư ai đó ꞌnị ꞌchu ꞌmặc ơi ꞌnớ. ꞌTẹ ꞌpi ơi, ꞌnọng ꞌtẹ đuống ai thửng ai, ꞌtẹ ꞌnọng lả, ꞌtẹ ꞌtáng ꞌmặc ꞌtẹ ꞌnọng lả, ꞌnăng đảy chắng tin ꞌtáng cay ꞌsáo ꞌnọng ꞌpéng, đảy ꞌnăng đảy chắng tin dê ꞌtáng ꞌmặc ôm. ꞌTẹ ꞌnọng lả, đảy ꞌnăng đính ꞌmá phương ꞌtẹ ꞌnớ ai. Sơi sơi, sín ꞌtẹ đa, đó ai á bun sắn ai ꞌnớ. Ai ꞌnị ꞌmá ꞌpóng ai, ꞌchương kéo đen ꞌnớ, ꞌcốn sắn ꞌnớ. ꞌNị đó ai sơi ꞌmá ꞌpóng kéo sơi ꞌnọi, đảy ngá ꞌva ꞌtáng ăn ꞌva ꞌchương bón nả, ꞌva ꞌchương ꞌcốn tóm ꞌháu. ꞌTẹ đó ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ ꞌháu đa ꞌcọ ꞌchí đảy uống ꞌmú lảu. Pay pom. Sơi sơi, sín ꞌtẹ đó đa, đó ai ꞌnớ, ꞌcốn ꞌmá ꞌhuột chaư ai ꞌnớ ꞌnớ. Chăm ꞌva ai ꞌmí ꞌchu ꞌtáng bản, hang ꞌmặc ꞌcọ lai ꞌnớ ai ơi. Chăm ꞌva ai ꞌmí ꞌchu khổ, lắc ꞌcóng sương ꞌcọ lai ꞌnớ ai ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnhính ꞌtẹ, đơ ꞌláng pong kéng ꞌláng món, đảy dú hiếng ai săng si, ꞌnọng ꞌtẹ đảy dú saư hiếng ꞌchu ꞌnọng lả, ꞌnhính ơi chaư ꞌmá ꞌtẹ đó ai ơi. Đuống ꞌmá ꞌhuột chaư ai ꞌnớ đó. Ôi, ꞌva ꞌtẹ ꞌnhính sáng sia lưn sứa ra ꞌháu. ꞌPi hák ơi, hák ꞌva ꞌnọng ếch khảu, chăm ꞌchu dản. ꞌPi báu lón sương. ꞌNọng ꞌháu lón pương ꞌquám tó sú ẻng, tô ꞌquán sen khoản. ꞌTẹ đó ai ơi, hák ꞌva ꞌpi báu hiểu. Chaư ꞌnọng nhá nái ươn chăng, é nư ta lầy nhớ. Sín ꞌtẹ đa, đó ai ꞌnớ, ꞌpi hên ꞌpéng đeo ꞌpéng thắng ꞌva đi. Đó băng năm cũng đợt phải ngốm ꞌnị ꞌnọng đa, ai ơi, hên ꞌchu kính cùm tảu. Đó ꞌpi ai ꞌnọng đi tán ꞌnớ, bun pắn ai ꞌnớ. Hẳn ꞌnị đó la ꞌpi ơi đương sương căng, tô ai ơi. Buôn cơn đi kiểu. Ôi, ai ꞌmứng ꞌcọ hên sia bác quan đang ꞌnị ꞌnọng đa. Đó ai nả hên sia tang am yu. ꞌPi báu ꞌlứm sia siu, nó mai nói đó ꞌpéng phá phăn song, cứ đa ꞌnị ꞌnọng đa. Đó ai nả ꞌcóng ꞌchu păn, ꞌcóng đen đó bun pắn ꞌpi ơi ꞌnớ. Hẳn ꞌva ꞌcóng ꞌpéng păn ꞌcóng khảu, ꞌpi đảy ꞌpóng nảu, nó mai ꞌnọng ꞌmá sương chaư ai ꞌtẹ đó, sai chaư ai ơi. Ôi, ôi, é tưng ꞌchu, mẹ ngót ꞌtẹ ai mẹ, đó đít bó phục nắng, ꞌcóng ꞌmứng ꞌnị ꞌnọng đa, đó ai nả, é tưng à, ꞌpi ai ꞌmứng sáu nắng thả. ꞌPi é tưng đa, nó mai ꞌnọng nắng đảy khửn, ꞌmá lón căng, phủ ꞌnị ꞌchu đa, đó ai ꞌnị bun pắn ꞌpi ơi ꞌnớ. Hẳn ꞌva ꞌmự ꞌpóng ꞌchu ꞌtẹ ꞌpi đa, ꞌcọ nắng đảy cháo ꞌnị ꞌnọng đa, ꞌnọng ꞌpi ơi ꞌmự hăng ao, kéng nó ai ꞌmứng ꞌcọ nắng đảy hay. ꞌPi ꞌpóng đa, nó mai ꞌnọng hák say, hiếu đường mết điêu đó, bun pắn ai ơi. Ôi, thầy ꞌpóng ai pên say, thầy ꞌpóng là, ôi, ôi, ai ꞌmứng ꞌcọ báu ꞌlứm sia sa nó ꞌmặc ꞌnị ꞌnọng đa, đó ai ꞌmặc ꞌnị báu ꞌlứm sia ꞌmặc nó nó. Báu ꞌlứm sia ꞌchu kính cùm tảu ꞌpóng đi ꞌnị ꞌnọng đa, đó ai ꞌnị ꞌcốn ꞌmá ꞌhuột chaư ꞌpi ꞌnị ꞌnớ. Hẳn ꞌva kháo nưng sai ót ꞌtẹ song ót ꞌchí đảy kin khảu, chuôm tu ꞌhuôm pán báu đi ꞌnọng đa, đó ꞌpi ơi đương sương ai ơi. Ôi, ôi, phủ song ꞌháu đa chắng quay khảu, ꞌhuôm éng căn ꞌnị ꞌpi ơi kéng lảu, ꞌhuôm pán căn ꞌpi ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, ôi, kháo nưng sai ót ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌhuôm pán kin đảu, ꞌchí đảy pắt tay đa. Nó mai ꞌnọng ꞌcốn cáu chơng, báu đi ꞌnọng đa, nó ai ꞌquá, kháo nưng ꞌpéng ꞌmí ꞌchu ꞌtáng đang pay, dú ꞌmá đi bun pắn ꞌpi ꞌnị. Găn tó ꞌpéng ꞌmí ꞌchu kin kiẻo, lo báu ꞌmạy ꞌmá ꞌchoi ꞌhới tin, ꞌmứng báu đi ꞌnọng đa, ꞌpi ơi chơ điêu, đó ai ơi. Ôi, ꞌnọng ꞌtẹ căn pên ꞌcốn khỉu ươn, ꞌhứ ꞌchí lón ꞌmí ꞌchu, ꞌcọ đảy ꞌhứ ꞌtẹ hả. Ôi, ôi, ta ꞌva ꞌpéng ꞌmí ꞌchu, đó ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí so đak pay ꞌcọ ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa, đó ai ꞌnị, ta ꞌva ꞌpéng ꞌmí báo ꞌtáng kẻ, ꞌpi ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí so đak ô. ꞌPi ꞌchí sáư sổ, nả pay cuông ꞌmá ꞌhuột chaư, ai ꞌnị, ꞌchu hák đa, ꞌpi ơi chơ điêu, đó ai ꞌnớ. ꞌPi ơi, ꞌnọng ꞌtẹ căn pên ꞌcốn điêu, ꞌnọng ꞌpéng hák lính tiếu dăm, thó ná, ai ơi, ꞌnọng. Kin cón ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ kháng, coi tố tẹn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌtứ ꞌva ꞌvới ꞌhế, lợp nói ꞌquám săng ꞌmá ꞌhọt ꞌchớ lai ꞌnặn. Song đôi nè, song đôi nè.